Ẹmwẹ a si wẹ na bẹbẹ wẹ ne egbe dee. Ma wẹ ne egbe dee, I khama wẹ, emwi a gha zẹ ni, evba ne ọ i miẹn a na sunu, ẹ na, e wa ẹzọ emwa na baba na. Imẹ wẹ ne egbe a dee. Ya kpa, ẹ i wa khin. Fix ẹ back o. Tutu, wẹ fix ẹ back. Ọ gbe ma khian ya rrie owa. Na di kra rrie ni. A kere ọ, ọwẹ mi na wẹ. Isusu, ọ te suẹn. Let's go, let's go, baby. Bata ra mi, a ye, ẹ tẹle mi. Wa. Di ma na, di ma to. Ya mọ na mu bọ. Ọmọ na mu yọ ẹ. Wa kpe yọ ọmọ kọ. Ọmọ, easy. Ah, daddy. Amen. Boya. Iyẹn o, ẹni kiri. Mẹ wa ẹre ọ gha. Isoso. Oyọ kan ni. Oun da ẹ nọ. Oun da ẹ wa. Owo isoso na, iya. Ọ wa mẹ ke ọkpa na do. Ekene ọ rhie mwẹ la, emọ na wu iran, na mi ọna wu iran. Ọ rhie mwẹ lema, ọ rhie mwẹ lema, ọ rhie mwẹ lema. Iye ne ya suẹn a match ẹre. I match ẹre, match ẹre, match ẹre, match ẹre. We pa, emọ wu iran. Mẹ ere ọ khian te. Iye de ya ladian. Let me explain, my dear, you know, this day we, e ta nọ e gbele vbe evba. Baba. This day is zero G. This day wa vbe ta, maybe atọn iye sẹ. Ọ gbele taya nọ, period. Ege, madam, wẹ nu a wẹ ẹrẹ nọ na wa wẹ la wo wo, that itaya ọ gbere, ọ gbere itaya, nọ vbe nu khae, do ki wo, a de mu. Iran asayọ. Ni ha itaya ba na mu ni fọ kina. Ah, Osa wẹ sẹ. Even office, ya moto ne mo ati wa. Osa wẹ sẹ. Ni ana nu wẹ da wa ta iran asayọ ni. Ah, Osa wẹ sẹ. Iran asayọ nẹ. Ah! Na do sọ me ya. Na wa. Eo. Wẹ ma. Fọ kanza, e taya mẹ wa gbe. E taya mẹ wa gbe. Ọ a bọ wẹ. Ni ka mu nọ last week, na gbe wa. Ina wẹ gbe mo gbe ma gbe. Wẹ wo, e ma sa wẹ wo. Ori kan na di. Ori mẹ boy. Gẹgẹ do ye mẹ boy. Ori mẹ boy ma sa. Itaya wẹ na wa pa wẹ. Ini go itaya. Uzuọ. Mẹ boy gẹgẹ. Dede sọfọ lọ mọ. Ọgua, ọgua ọdẹ ba. Ọyẹ. Wẹwẹ. Dede. Ori mẹ boy ma sa wẹ. Bẹrẹ mẹ boy. Wẹwẹ. Uzuọ. Uzuọ. Ẹ bu mẹ wo zuẹ. Ẹ bu mẹ wo zuẹ. Who the hell? Who the people you are? Ẹ bu mẹ guọ bi ọyẹ. Giyan giyan. Uzuọ. Dede. Where's my daughter? Wẹ je na, wẹ je na. Ọmọ je ọbẹ kiri. They have people with them. They have people with them. Gẹe, gẹgẹ odọ yẹn mẹ to ma ta wẹ. Yeah. Aro ni re. A dọmọ. Sifo. What's your name? Ọ vbe gbe ne taya vbe na. Hey! Pa, ẹ i so, ne ọ ka gbe last week, I wẹ mistake ni khin, ne ọ wa gbe ẹdẹ nẹ na, epa ọ wa dọ ọgbọn yọ mwẹ re. Hey! Ẹ wẹ fa mu, because Range Rover taya. Dire press. Te Range Rover nọ. Iye. Wa soji, ite Range Rover soji. Urhi ọkpa. Gẹdẹ u ka vbe gbẹkẹ a dẹrọ, I vbe dọlọ ẹre yi nẹ. I vbe ya dẹ taya vbe yọ, nọ ya vbe dọ, nọ ya dọ vbe. Taya vbe ne ka ya nẹ, ọwọ bo, ọwọ bo. Ọwọ bo. Ọwọ bo, mẹ wa kpẹ okhuo de yọ. Nene emwi mẹ de rhie bi sẹ 600,000 cash. Mẹ wa kpẹ. Jẹnẹ, jẹnẹ nọ wọ ta kpa o. Imẹ ma ji si unu na do kpa ina ka bọ wẹ, bros, go fuck the tire. Wẹ ti pump it out, ma ge de tire. U ma ghe 40, 50 ọ sẹ. U ma ghe 40, 50 ọ tire sẹ. Ina wẹ ni di ẹse 300. Mẹ wa gbum. 300 vbe taya ọkpa. Imoto ga duma. Taya na, sisa wẹ sa nẹ. Ni ma te o. Na ya zun mẹ kẹ na se fuẹdi na ba lẹ vbe igbe na. Ah. Wa. Ẹse wẹ yi wi mutu mẹ. You push out. Ọ i wa sa, ina wa ba lẹ vbe yọ. Na go si so. Ina wa ri sa yọ. Mẹ wa start away. Daddy. Ma de gbe fẹ. U bẹ ta na. So, u wẹ te gele si wẹ yi wi mutu mẹ. Bros. Izeyo, Izeyo. Na wọn kpogi. Na wọn kpogi. I gha go ya get you the tire. Hey! I don knock. I wan knock, bros, now. Epa, ọna, u wa mu egbe nu a ya dẹ engine imoto ọgbọn yọ mwẹ imoto. Engine. Ọ wi yẹn su mẹ yo ma wọ ta na. Engine. Wait, so, the driver na moto, why you fear? Eh? Huh? You go go where, pa? You go go where? Imoto, imoto ne ma ni me go there, wo na. Okay, go na there, no. U na su mẹ yo. Eh, no. Na pepper soup. Two thousand and fifteen. Egbo bi, man. Opo, you dey craze? Egbo bi. Two thousand and fifteen. You dey craze? Dey share the food. Dey share my pa. Dey craze. Mama take you. If I get to you, bros, go go where? Bros. You go go where? Go go where? Yeah, yeah. The father, you know, I have that. Like we go. Wẹ wo, Sifo, you know I can look at you. Ẹ ma na mu ẹ o. Mu ẹ o. Ọ ya vbe spare parts you tire gun. Yan kun. Ọ i wo ru mọ gbe. A vbe tire ni carry ane. Itaya. Itaya ọgbọn nọ ma ya dẹ James Swati. Ọ gba dia. Toge. Madam. Ye la o. E taya eva. Eye dẹ yi vbe na, ne ọ gba ogie ha na, wẹ ọ dẹ yọ na. Owẹ wa kpere taya eva wẹ na kpa, ne ọ gba ogie ha wa dẹ yọ. I sabaa isi yọ ku iye bi. Ne taya nọ gbe na, e taya ni mẹ dẹ. Nu wẹ dẹ dẹ wẹ kana. Mẹ te mi no sunu vbe na, wẹ a te nu wẹ dẹ dẹ rẹ. Ẹ na gba mẹ kana, ẹ na gba, ọ gbele ya na. Lahọ rran, lahọ. Ọnọna, idọna, ne Osifo wa ya suẹn winna vba. Ya wa ta uzọlẹ ọva wa dee na, eta ya, ihiọn, eye wa dee yi. Ihiọn, ẹo, ọ na deba ẹre, ẹo, baba, wẹ vbe dọna, wẹ vbe dọna. Yẹ, yẹ dẹ. Ẹgbẹ na, ẹgbẹ na, ẹgbẹ na vbe. Awa. I go back to. Iye vbe dẹ. Eh? Iye dẹ. Ọta ya. Ide ya ni yunu ya si ji. Mẹ wa gbe wo yo. Ọna wa sa kpo. Ifa bi na wa ba wa ku. Ifa bi pa lẹ wa họn ye dia kua. Oyi wẹ je ru aro. Nọ yan na ya ta lọ. Ya gbe pa ima ni aro ba. Adeke. Taya ba ma ru aro. Owo kha kere, owo kha yunu si ye taya. Taya ji ko wo ki ba. Ọna wa sa. Baba, ẹgbẹ na kha ẹgbẹ na vbe. Ine go, ko ya de yo ni. Madam, ya gho rua. Ọ ni nọ wẹ, owẹ wẹ winna ọguẹ nẹ. Rhunmwuda kẹ na kpa, ne e do bi gbe fi owẹ la wọ shop vbe ni. Ya yere. Itọ vbe nẹ. Ma de o. Eh? Where to? Ma yere. My flabbergasted. Jesus. To that is well. What? Sit down with your mama o. Eh, don't venture and sunset wey wey like shop, eh? Madam, ba wo wẹ na. Mi a nọ kọn mi kpọlọ. Eh, Osifo. Eri ma sẹ wẹ na sẹ lezi rẹ ghe nia. Wẹ a sẹ union meeting ma. Udu aghọmọ John rẹ do ya. Eh, mẹ sẹ ye o. Eh! Ena mẹ wẹ, wẹ vbe zẹ ye sọ. Union ghi ma. Aho, mẹ de yọ gbe gege. U gha sẹ union ma, uwẹ vbe ghọghọ. Uwẹ ghọghọ, de ya gbe. The union for plaza. Ah, God. Ah, God. Jesus. No, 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 no. I mean, if you were, we boy kere. Wa te wa vbe a rhie imẹ na egbe wa ye ọkọ, ọmọ ne wa vbe so to. Igue winna nẹ ye, ẹ mu a, ẹ mu a, wa ke store mẹ. Uti, ọmọ mu egbe ni do a ke store. Da ne ọmọ sẹ ka gbe. Mẹ, uwẹ mu nẹ de taya. Da, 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 no kha vie taya, ya gbele. Ẹ ri wo mọ sẹ na gbele taya. Iyẹn mi o. Akẹ ọvbẹ ne I gbele. Ọ wa vigo, vigo, ẹre wan ne ra mẹ. I na wẹ a gbele taya mu sẹ ka ya ru. Ma wẹ si. Ẹ? Tọ ẹ wa dun ẹre arua. Wa dun ẹre kun. Okare sha video mu dia. Ewo. Egbe yan bẹn ẹre nẹ. Joshua kue bẹn ẹre na. Ẹ mu dia kun. Ẹ mu dia kun kun. Ẹhẹn. Ẹ mu dia. Chop, chop. Ẹ mu dia chop, chop. Chop, chop. Ọmọ. Hey! Ẹ mu dia na. Ẹ wa dun ẹre kun. Eh. Osifo. Osifo. Ye. Osifo, ena, ena khuẹn mi. Osifo na wa miẹn wẹ, ene ne Uganda ne u ma na yan Ọba Owa ne u vbe wu jo ne oghe ne u wa ta ne kpọnma rria dee. Ọni gberra. Iwinna vbe jo, u na gba gheghe fi ogbe, u gu yi iwinna ba vbe kita. Osifo, wẹ tu mu wẹ ẹvbo na, u ye miẹn wa. Eya rre iwinna. Agbọn wẹ ye na. Una pesu mi na. Personal person, ẹ kita khin wẹ. Eh. Ọ ikpe tu ghuru kpẹ, a mu kita vbe obọ. Ọhẹn. Osifo, wa vbe kita gba rrie ẹvbo kpọkpa. Ekene kita na vbe fian evbare, ọ rẹ gu vbe fian vbe na vbe Osifo. Eni a love egbe. Eni a ru Uganda. Iran ya wọ mu. Di iran ya wọ mu Uganda, ẹ o wa na gbẹ na kita na wọ mu. Ẹguẹ, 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 ẹguẹ kita na Osifo. Talẹ mẹ rọ, ẹdọkpa, wa ẹdọkpa u te rre kita na kpẹn mẹ. Ẹ? Ẹ da wọn. Ọ rere kpẹn mẹ, okọ da, ẹ kẹ gua vbe egbe kita na. Ọ gua na egbe kita na, wa rere, mu ẹmwẹ ne uwẹ, ne uwẹ. Muẹn, wọn, ne ekue nẹ muẹn. Iwa ya gbele ukpọn, a gbele ebebe, wa ghọghọ yọ. Kita u ya wẹ ọmọ, u ya wẹ amẹ, u ya wẹ, wa wẹ gba, lomi ẹre bẹdẹ, u ya wẹ, wa wẹ gba rrie evbare, wa kpọkpa. Muẹn, iwe ya gie wa sẹghẹ unu ne ya rrie evbare na. Jesus. Ekue nẹ mu, wa kpa zu wa, wa kpa vbe koko kita. U na sẹ yọ, iye nọkhua di mara o. Iye nọkhua gbe. Gba wa ni ọmọ ti gbọ, gbọ, put it up. I gbe na, ọna gba gbe na. Demudia nọ gie vbe kita mwẹ. Bo na yi dun na. Demudia. Uwẹ. Gie vbe kita mwẹ wọn ye. Ọni mẹ. Nani? Awẹ nọ yi. Awẹ nọ yi. Ogie vbe kita wẹ. Ẹmwẹ ni do a tu kita wẹ. Demudia vbe tie. Lare o, ya vbe na, ni no big wa o. Awẹ nọ yi. Ẹ sọ ma na vbe jọ mi awẹ wa. Awẹ nọ yi. Pawu. Ẹ dọ gbọmọ ju awa. Nọ je. O wa sọ wa dọ gbọmọ. Gbọdọ. Ye yọrọ bi mẹ na. Lọ, lọ. Lọ bọ kẹ. Iwa o. Ikeke ki o vbe hian. Owo wi Demudia nọ gie vbe kiti yẹn. Ọgbe ni mẹ a vbe tie kiti yẹn. Kita mwẹ gha tie tie. Kiti mẹ. Na tie Demudia, Demudia na kọ yẹn. Mẹ ma o. Wẹ lọ ki iye rẹ ladian, ya kọ ọmọ ọmọ. Wa gudu sin yẹn. Aye kpa wọlẹ. Wa gbekpa ye tu ọbẹ nẹ. Ọgbọ dia wa rẹ. Egbe ma na khọ ma gba tuẹ na. Ma miẹn Osifo vbe ovbi mwẹ, ọ khian gbe wọn. Ọ ma wa ma ọni tọ. Yu wa ọni tọ. Osifo, wa do lẹ yi. Osifo ma gie egbe ọkhọ mwẹ. Osifo kẹkẹ kita ọghẹ, ya wa kpokpo mwẹ. Ya wa lu wẹ ye otọ. Osifo wa ba lu wọn ba lọ ne kita kita la lu wọn fo. A, di iza do bọ le o. Osifo gha iri zẹ ni nẹ, kita ni a ghi ye kẹrẹ, Osifo egbe ya ghi ya yu du wizẹ. Emi rọ kpa rie wo wa na ba Osifo vbe kita ọghẹ. Odu na fẹfẹ, ọmọ zẹ ba gba iya. Lahọ, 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 na turo, na turo, na turo, na turo, igwe mẹ igboro ya te lahọ, lahọ. Eh, Fọknẹza, ẹgbẹ nọ ya ru ena agreement nẹ. Ọjo, ọ wa gbele ivbiẹrẹ taya, gbele ivbiẹrẹ taya, gbele ivbiẹrẹ taya, gbele ivbiẹrẹ taya. Ọ zẹ vbe taya ya. Asọn are, eh, kita wa so, so, so. Irọyin mẹ, ọ wa nene gba wa na ya fẹfẹfẹ. U gha guan, ukpọn ẹwu yo wa, Osifo je ya ẹse kita fo. Wa ha bu sẹtin guẹ bi. Wa la o. Ti bo ni wa vbe, wa vbe gbọn mẹ vbe rhie ke gbe, ne ọ vbe a vbe ko wa. Wa la o. Mi wo na ghe ne Osifo. Ọlọma. Osifo! Osifo! Ye! Iye nẹ. Erriọ egbe nẹ. Osifo. Hẹn? Ẹ, uwẹ ne imẹ wa le vbe ota na, ma kota wẹ wa gbalọ ọmọ na nia. Emwi diọn dia ma gbe nẹ. Ma wa la lele a. Wa gbe oya. Ami ya sha ni ye. Ẹ wo. Eri wẹ ya tu ọmwa. Iran je ọmwa na miẹn Uganda. Uganda babies. Wa kpo khian. Osifo. Ẹki ne u do vbe owa na, iye gu ima guan. Eh. Wẹ mu wẹ. Ọ mu wẹ ye khian, u ma he wan sẹ. A Osifo, u ma he wan sẹ. I ma te nẹ biẹ egbe, iwẹ mu mwẹ ba. Je mẹ nẹ biẹ egbe a, eyọ ye uwa nẹ biẹ egbe, wẹ ne te mu mwẹ o. Eh, ọma, la owa, mẹ kpogho ne u lele ima rrie owa. Eh? Mẹ kpogho ne u lele ima rrie owa. Lele owa. Emwi ma ya sha ne uwa sha, ya yo. Ẹ wo. Ye. Owa, ẹ wo, pastor, ẹ wo, ne uwa lele na kota na. Na kota ne odẹ wa lu wọn. Eh. Ọya, Flamingo, ọ gha kpa. Ọmọ egbe nẹ, ọ gha kpa. Ọmọ ẹbọ ne ọmọ ẹbọ ro ne koro ne egbe. Ọmọ ojo ọmọ re. Wọ ghi ẹbọ na? Ẹ. Ẹ sẹ Osifo ni khama wẹ. Don't you misbehave, owa. Ẹ danegbe ẹre, a mu ẹre kpa. U gha danegbe ẹre, I go ya arrange you. Eh? You take nonsense. Nẹ iye, you take nonsense. Mẹ wẹ ne iran o, iye wẹ ne iran, mẹ vbe ya wẹ ne iran. I wẹ ne iran o. Iye wẹ ne iran, Osifo. I ma ke wẹ ne iran na. Iye gbọ gbe. Eri kẹrẹ ọmwa vọ vare. Osifo. Ẹ! Demudia! Demudia! Mọ mu Demudia. Ẹ, Demudia. Ẹ, kita nọ sona nẹ, ẹ, nene kita nọ sona, Demudia. Ẹ, kita Demudia. Kita, demudia. Ọmọ mi ra ye, ọ na so na. Hey, hey. Osifo, the Uganda guy. Wa ye. Uganda? Yeah, so. I mean, no, yeah, Jimmy. Osifo. Ọ da ne Uganda na, de mu obọ ye. And so we have no ye. Eh, we are tia we bu. Ẹ wa, o tell me Uganda ne o, we no ye, we be. Normal level now. I be a follow. Ẹ mẹ kẹna ya gie wẹ ebo Uganda. Ẹ wẹ ebo. Uganda, ẹ wẹ ebo sere nọ. Ebo, ebo wa na. Ebo rọ. Ni kẹna mi ebo. I gwẹ na mi Uganda. Oh. The beautiful babies. Beautiful babies. Ami ke mi. Agonachi. Oh. Uganda get girls. So, in Uganda, I guess we wa mi e talent na, ma. Emi o be de be ma. O wa na mi Uganda. Uma na ro wa ni wa ya la o. Wa wa si ko pe ko le ti ki wa gua. Ni a ko bo. O wa wa so we o. E be ti ni ka ye. E ti a pe. O mo we. They are big. Get up, get up. Kaabọ. Aro bo le no video photo. Oye mi bed no ṣe yi sagi. O ga wọn yan. Wa le yo. Sagi we ya, ọla yan de gbe pọnpọn ye yo. Ibedi. Ibed. Sifo, na pa ro wa ta na bo. Uma na wẹ onu mu kuo, kẹna wẹ li mi ji we ore bed. Kẹna ye ji na na. Sifo. Gele wa fo ni ara. Eni wẹ gele wa yin wẹ. Ka mu na wo zo. Oya. Wa ga u de mo nu ga wi na wo do. Ija re think e ya. Na, ọni gha ba vbọ. Empty vessel paper ni a viọ mẹ. I was asking empty vessel paper. Ọmọ gun ya wẹ na. Ya se company. Iyan o kan work here. You get how you be. Ẹrẹ ni a zọ ẹ na o. Uganda tọ o. Ebe nu je ya you be. Mẹ. You no be human being. Mẹ ni a je o. Ẹ na wa recap, ẹ na wa ri ẹmwẹ bọ. As you gallant reach so, dem dey ask you how you be, no be you. No, what the next wish I have? I gbe wa gọmẹti, mi yẹn beg you say. Ẹ na wa recap your bọ. Iwa mimi a pa. Wa wẹ iyẹn na. Iyẹn na fi wo mẹ. Wọn ni beg you. Beg you to. Mi a wa wẹ fọ wa re wuta. Wa mu giki. Wọn ni ẹgbẹ mi ẹgbẹ. Ọgbọn ni yẹn. Ni awọn abẹgi ko o bo ni awọn ọdọ fun jẹ lẹgbẹrẹ. Wọn ni mẹ wa to. Mẹ ri ka mọ na mi tọpi. Ya wẹ na, ẹ wẹ igho wẹ fun wa, ede omi dollar. Ebo ize bẹrẹ ni mẹ ya mu igho ẹ, mu igho ẹ. Ya do team liberty abi liability, liberty abi liability. Liability ki. Ede ya sọ ẹ. Iyẹn na wa le rẹ. Ni apo ẹrẹ pe mẹ wa ra o. Na wọn ni iwe wọn dun ni ṣẹ. Isinki ya mọ tan. Naijiria kọri ọgbọn. Na. Bẹ de. Because Sudan ni mo ṣe. Yaba, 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 Yaba. Oshodi, Oshodi. Ah, wẹ mẹ, wẹ mẹ? Mẹ ghe ko igi je. Ẹ gha le ma do wa no level. Osifo. Mẹ broke. Sifo, u gele wa fo. Mẹ broke re. U gele wa fo, Osifo ni a wẹ ni, o gele wa yin wẹ, u fo. Mẹ fo. That's good. Liability no wo do, o do ado le dia. Kọ sẹni na di pọtu ko tun wa bọ zuwa. Una ri Uganda. Inọ mi wu na. Igho mi ya begi, una ya mu kuo. Da mẹ nu egbe. Popoli bungbe wa. Uganda. Wa ke wa na ni egbe a kian. Ugbe, ugbe lo egbe. Unu ke. Ugbe ni me. Ẹnu ta. Ugbe wene. Ume party le gbonu kian. We are Uganda. Tebe no ha ke na na ma wa. A bo no ma fi no. A do ni no do. Ẹgbẹho, awọn na wọ iyawo wa ni oun na wẹ. O sọ oun na. Auntie baby! Auntie baby! Ija, wẹ ma ibe me. Yo, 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 yo. Mon ami! Oh, top, Pio, otọ pio. Mo ne mi, ọ yọ ni ya ka. Ọni ọse mwẹ. Okay, anyway. Ati bi ma ibe yẹn mẹ te mẹ. Mẹ no na so eh, Imade. Wa na wẹ. Ija ọsẹ, wọn yọ Auntie baby na. Ọna Imade mi sọ ẹ, ko mẹ yi mi. Ha, iye wẹ na. Tẹrẹ no wẹrẹ. Eh, ọmọ ẹ le pẹ gbe sha. Ma yẹ tọgbẹ di wẹ la bo. Eh, I don't know what say. Oh my God. Eh, are you serious? Eh, Auntie baby. Yẹmẹ o. Ọtọ na very duvorious. Wa, oh, yọ ni duvorious. Yọ ni ya ka. Like ebo mẹ. Ẹ wẹ ebo. O mu a, ẹ mẹ ti tie ebo nu ẹ. I gwe mi ghi a gue wẹ. Okay, ẹgun mo sẹ ya ka, we, you are very beautiful. Wẹ sẹ. Eri wẹ vbe se. Really, I know. Wẹ sẹ, no. Why if your gima wẹ, tẹ ma fi mi gima wẹ. Eh, ọmọ ni, iye ne de. Ọ ma e so wa. So na me e lo na, ya re na, ya ẹfẹ, me e lo na. So na re ya vbe je gbe na gue. Ya lo e. Very easy to go. It's a new new. Eh? Auntie baby. Me, I'm one man. Me, I the Nigeria, I'm dubious. Emi ya dele yo, dubious and emi ya weather na otongbe. Who can only dubious? Oh, Zebo gbe. Only one I like you, well, Auntie baby. You know, oh, Zebo. Ah, eri wa se we kepa. Eri Zebo wa gbe se. I know. Yeah. At least, man, we go the whole month where we are. We don't smell wow, that kind of thing, eh? Have a gist. Hey, open the eyes, look. Me, mo, me, what I will do, ya check a pass. I will check a pass, yeah, setting. If I have on it, no problem. Yeah, they go to work. You check a pass, man. Only yeah, how again? Ẹ la o, okay, la o. Ma miss you, ẹ ni, miss you, ẹ. Uwe ne ru ni dia vion it. Ni mi ẹghẹ. Okay, ni vion it. Oh, ugbo na yo to, ugbo nu, ugbo ebo no ta na. Ẹ sẹ wẹ na wa vion it. Zebo. Agara bo to. Ẹ ni wa sọ. Ade like, no, ya be all time na. Yeah, you are me. Oh. Yeah, they don't wa. Eh, we are. That we try no re, na me gist na, e ba se. Eh, they want to go there. Kotobua. Kotobua, he mo gist about Kotobua dey. No me tell me Kotobua. I dey expect you. Ah, I say ti baby wa re do. Are you serious? Eh, I won't even go that place. I won't sell that place. I won't sell with my eye. Me, I see how e dey be. Ebi da me. Iwọn egbe ne. Are you serious? Oya, go. Yo, why go, eh? I will check a pass. Yeah, I expect you well. Oh, I worry. Later this now. Me, me, okay. Ozebo Memorials. Kọpẹsua. Thank you. Oh, Ozebo. Ebo na ma bala, ewe, ewa, kio. Ozebo. I kha ka ma wẹ. Inu nu bia vbe ebe ni ya gu mẹ. Ke igho ni ke ya. Igho ni, ne u transfer account mwẹ. Ne u transfer. Ebe document ni agbeda ko ti de Smith business, Smith company ni. Ebe ọghe company. Before I withdraw, eh. I dey Uganda office, no post there, akhuẹ. Oh, Beno. Enforce. A ti wẹ de kpe. Eh, wa ni te gualọ. Eso e, iran vbe ọtiẹn nọkpa ni. Wẹ wa khẹ Smith house, but wẹ wẹ na lele iran. Wọn ne wan ni vbe enu ye. But we ask you why. What a iniquity. Unproportions. Eh, la green ne mo fere den ro wa. Kẹ wọ vbe enu ye. Iran vbo yi? He's already done off you. What done on it? Ati bọ. New obvious. Adiki. Owe mi obvious. Oh, Auntie baby. Yo, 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 yo. Hey, Auntie baby. Sorry, it's sorry. How far now? Hey. Oh my God, you looking bad, eh? Oh. How far now? Oh, yes, sir. Ah, oh, yeah, you look good. Now, let's get together. Where's the? Ah, serious. Made. What a temple. Lade. Oh, what's the name? Lade. You don't have to ask any of them. So now I ignore, eh? Oh, what a ball! What a ball! Hey! That's me, I don't know what's in it, but. Ah, what's the, oh, for me. Oh, you like What a ball, eh? Oh, lucky, we're. What a ball! Tuta, tuta, tuta. Wẹse, wẹse, wẹse. Fọna. Eri ya yes. Mu na wa re do mi ma. Erita, I na we a check and pass. Ekele wa ta. Ọni ya rrie Uganda. Any side ọ rri ọni mu ẹse. You are so deaf. Iwe egbe nu mu na we na ya die wa ya. Ọ gba lo ka we si me ka we ta vi. Ka te ladian, ọ na wore na yi. Oh, perfecto, Antonio, Matopo. Why you yawning? Iwu wa mose gbe. Eh, I know, I know. Eh, unu kere, what's that? Unu kere ni, what's that? Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Okay. Oh, okay. Uganda. Uganda. Uganda, kevbe Uganda. Côte d'Ivoire. Frezzo! Kene mẹ? Leponia! Yo sa gboro si de so ye mi kpo ni. Ifo le ku. Ma so be. Lemu. Ilu be. Ina mo be. Elupo vale. Etopio. Bi. Oroza mi do gbe. Ifonfoni. Du ka mene bude. Sho pe sho. Lemu. Ilu be. Ina mo be. Elupo vale. Etopio. Bi. Oroza mi do gbe. Ifonfoni. Du ka mene bude. Sho pe sho pe. Alemi. Elosi. Du ka. Oh. Eh? Ebola. Mede no me. Eh? Uganda. Pe. Alemi. Elosi. Du ka. Eh? Ebola. Mede no me. Eh? Uganda. Ah, Uganda. Otunmwẹ is Etopio, is a zozo. Zozo ni ọmwa zozo. Eh, we ye wa. Ọni mo ọmwa se zozo. Wa. Okay, I know he's a cute guy, man. Now, emi ya gba nẹ ni, ah, very handsome boy. Bega is a dotolia. Me, ah, kene mẹ tukpẹ. Eh, Zolia. Ah, Uganda. Kene mẹ tukpẹ bio. The Paul. Gene. Na. Gene. Appreciate you no. Epio. Ikpegbe owọ ọmọ vbene I ka ta ẹba, ya do so do gbe, kọse kini kere vbe ọdọ, a ikpegbe owọ ọmọ de ẹghẹ motopi. Epio. Ọna American Uganda. Ẹdọfọzi. Awa. Dugipio. Ẹdodo. Ẹdodo. Aipo. Iye. Zozola. Awa. Iya. Ikokpo. Eh! Ah, Sifo. Ẹ kọ mẹ o. What's going on, Matumoshi? Wẹ kẹ bo kẹ kọ lọghọ ma. Ọ nọ si ẹ. Sifo. Ẹ gẹ wi wẹ Osifo. Ẹ gẹ wi wẹ Osifo. No, no, in charge of this culture. Bayi. Kota. Beni ọfẹ ọ. Gbagbe kọ. Wọn sun lawẹ yi. To see. Ehọ vbe ko yare, ehọ vbe ko. Madam, check and pass. What a popo. Utu ma se la ogodo. Akia. Aunty baby. Iye. Akia. Later. Ẹ kọ, ẹ kọ, ẹ kọ. What a tofozi. Akia. Ah, akia. Ah. What a purpose. To make big gogo me. It's a mad purpose. Akia, later. Ah. Ẹ ri ẹ wa bọ. Sifo, gbagbe kọ, gbagbe kọ. Ẹ nọ sẹ emwi na ru sẹ. Gbagbe ni, ah! Gbagbe. Ẹ mu iran yi. Ọgba ni. Ọgba ni ẹ bo o. Ah! Ti a gbe wọn. Ọ se vbe nuwa, wa se vbe Uganda. Se ni mi? Ọ se vbe nu. Mo ka se ka kpa. Ẹ ki a. Mo ka se ka kpa. Oluwa ẹ se ka kpa. Mucha, mucha. Oge mẹ, ọga mi. Eye mẹ. Mẹ sẹ gbọdọ ẹsun wa wujọ. Ijọ ewu gele ba. No, no, no. Yan mu ẹpa. Yan mu ẹpa. Yan wa mu yan dẹdẹ. Wẹ ni na kẹ. Odori. Ore mosquito ti wa kpo uwa. Ọ khi ele gha wa mu. Iwe gun gbe wa. Ọsẹ ana mọ ẹ kpa o. Ni ẹya oku fun wa. Wọn ti gbin wọn gbe. Ila kilọ le rẹ sa, igba ti wa rẹ mu fi na. Wọn ti ri. Isa ti mẹrin da ọdọ. Ọwẹ. Ibe gedege. Yiyọ. Wọn bọ ẹkọ wọn. Ja, arugbo ni mo ko dọ ri lẹyẹ o. Ọga to na mẹ change gate o. Ni dọla, mẹ mu ya dọ tukun. Eso na dọ ghe imọ suwe gbe. Ilọki mẹ. Yẹn le fi ọ. Ya fi ọ, ya fi ọ. Eso na vbe dia. Ọ wa agbẹ igbo lọ. Bo ki take order, take order. Na we na sọ ni. Ni ke na, 17 flat. 17? 17 flat. Hey! Kiko lọ. Bo gha gu wẹ ile mọto na, wẹ lọjọ wẹ ki a yẹ. Owo ni iya ko jawe ọrẹ kpe. Owo bẹẹ ni. Ege lo ghe. Ija sha iti moto. Iwa we ye mi be bokpa na wa ja ne. Na baby cool, baby cool. Hey! Eh, Sifo. Hey! Yo se were. Eh, wa do ave mi o. Eh, bokian, ko obọ ye. No, no, kede. Kotofo. Ah, okay. Okay. Ifo kotofo. That's nice. Osifo, ma gha ladian. Ugo wa o. No problem. Ẹyọ nọ sẹ wẹ. Ya dẹnẹ. Ya dẹnẹ. Ọ ma o. Osifo. N tama o. Ẹ gbe wẹ kere. Wẹ n tama wẹ na. Eya ma. Ẹ gu mwẹ miẹn wẹ kitchen ni. Ye ka rhunmwuda ne I te mwẹ ya da yọ ọkọ. Uya ma yọ wẹ yọ. Ẹ gu re ya yọ. Ituẹn na. Wẹ. Ituẹn na. Ah? Ọkpa ọtẹn, ọkpa ọvbokhan mwẹ. Wẹ rhie okhuo nẹ? Eya, I rhie okhuo nẹ o. O, ẹ gu ima tie ma rhie ye mwẹ. Ọ ma nọ sẹ. Ẹ ni ghe ma wẹ ko kpiọ yi. Mẹ tọ da rhie ma. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ, wẹ wọ ye kpiọ yi, wẹ kọ wẹ. O ma bi wa. Ẹ gu i. Iran vuọn vbe kun. Iya, uwẹ ghi ya kun a? Ọvbokhan ghe ọtuẹn nọkpa nọ rrọọ. Iran de gbe aro kekpa wẹ na rre. Wẹ ọ rhie ọtuẹn? Ẹ ma rhie ẹre. Ẹhẹn. Ọkpa wọn wẹ ọ rhie ẹre. Vbọ si ẹre? Nọ sikẹ gbegbe. Ne a wa te kẹ ru nọ sikẹ gbegbe ọ si ẹre. Ẹtin emwi nọ si ẹre. Ah, okay. Mucha, mucha, why you trouser na? Ye gbe ghi rọ. Ma ebu. Kojo, kojo. Okay. Tell me, Mia, Mia. Wow. Come on now. Baba. Hey, hey. Ẹhẹn, vbọ ye? Pade o. Tan wo ti fo. Ẹ, ọlọja ba, ọlọja. Oh God! Egusi mẹ da wa tuorre na. I mwẹ te do ghe de nọ select ruẹ no viọ vbọ. Egusi. De ta wẹ lo vbe bata? Size mẹ lo 40, 41. E i ya wa bun gbe. Ya ja nuẹn. Wa ja mẹ. E ya ru gbe. We see. Hey, hey. Lọ na gẹ mẹ. E girlfriend wa mẹ ka nọ fi. Imoto kpa ruẹ, ẹko wẹ gbe. Ọkọ mẹ. E je. Car is ebo mi. Ọkọ wẹ gbe. Ya ja nuẹn. Talk truth. O to show to me. I come dey drive car. Ya ja nuẹn, ya mu nuẹn. Congratulations, oh. Thank you. How na? You gonna ya do 7.5 million. Congratulations, oh. Ẹ ma ta lọ. O ti fun aro wi se ma wo. U mwẹ like 1000 change wa? 1000. 1000 change. I understand. Ah, ah, we need million now. We no import me re 1000. Abeg, we don't give ma. You fit pass that one now. No beg we na. Uwẹ di mi kere ba dia lucky wẹ wa? I ti miẹn 1000 vbe dollar ni. I i mwẹ change ma. Egbe yan wẹ. U beg wẹ. Ẹ ti ni baba na. Bros, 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 eh. I tama wẹ gbe balọ wẹ na, u fast forward gbe. U beg na. Get money for us na, forgive. Mo tunu ya tẹ ma ni a. Mo tunu ya tẹ ma ni a. Ele to Osifo are, awo no yin mi ma. Ma le ni wa. Sifo, hey, le ko. O se we se mo. O se we. O se we ni, o se mo na ni. Mucha, mucha. Mucha. Mucha pa ni. Ya bo wala. O do wa, baba, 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 baba. Mucha. Hey, Sifo, la de si kidan. Si kidan. O we, egusi yin da wa arrive na. Wẹ to ndo viọ vbọ. Wẹ mu to gu mẹ, I fi bẹta gie ima dee. Ọri ọkhọ ẹ. Ẹkpo nọ ya mu ẹkpo win-win ọghe a rre ẹvbo ebo. Ẹkpo win-win ọghe nọ rre ẹvbo ebo. Eyan mu rre. Ebi rẹ ya mu emu sha rre. Ebu ghi fi ẹ win-win agiagi wa ya ne uwẹ. Ama ghi fi wẹ degbe. Ọ de, ọ ye rre Yaba. Ọ rre Yaba. Ọ na wọn ya de imoto, ọ na mẹ tutu sa mi rọ. Ẹ o, ẹ o, dare, ọ ni mi ni wẹ imoto rọ na bata. Ọkpa wọn mi mẹ wa jaji, awọn wọn ni. Awọn wẹ. Wẹ ba bọ wọn wa ẹ. Awọn wẹ. Ayan. No, come on. Igwe na mo to to to. Igwe na bọ wọn. Ala, ala, Ramakadai, ala, Hello? Ala, ala. Ẹ dẹ la omi, ẹ dẹ la omi yeye. Irẹ nile na ri a. Ri a. Better. Bẹta. Eni wẹ wa rhie mẹ zẹ, I ma rhie ẹdẹ ruẹn, I mwẹ igho na mudia. Bẹrẹ ne uwẹ ke na. Ẹnu vbe fele, uwẹ wẹ irẹn vbe ye uwa rre ra? Mẹ ne ti do gbe wọn, iran rere gbe wọn ọgua na. Ẹnu vbe fele. Ọtuẹn rre owa. No wahala na. Wẹ emwi ne I like o. Wẹ emwi ne I like. Wẹ emwi ne I like. Ẹ miẹn miẹn o, ẹ ba e, ẹ ba e. Jesus. What's up? How are you? How are you? Ọkọ yẹn wi klo. Ebi klo. Iye ne fifa. O ni ọna ọgbọn. Ẹ to kun mi to kun na niyẹn wẹn na yẹn na ya mu ẹn. A mi o wọn dẹ. O wa wọle gbara ko kede. Bi Chris. Bi wa kiri. Bi eniyan ya mu ẹn ti pẹ mi lọwọ na. Ẹ lo wọn mọ ọn wọn ya duku. Ọ yẹ ni ya mu ẹn wa mu ẹn. Ipẹ ẹ fi mọna lọwọ. Wọn a gbe wa. To da wa. Ọna ọjọ ojo ma n ra gbogbo iyagbẹ fun. Ẹ ya gbe wọnyi wọ wa la wo. Ọna ọjọ ado ojo. Ẹ lọwọ ki ni ọtun ẹ? Tẹle o dun mọ. Iwe lọwọ ki ni ọtun ẹ? O bẹrẹ. Awa o. Lo de mi nọ kpa o. Ọ bẹghe. Truth. Lo de mi. Ẹwẹ na wo sope sope. Ẹwẹ na wo sope sope wọ dọ. Ila ọna da na ẹwẹ. Ẹgui. Awọn imu Peter iwa ọna. Hey! Ọ ni gele bẹghe i. Wa o. Wa gu so. Gbogbo na wa ma. Iya wa rẹ gẹ ya. Ọdun awọn. Ba a se maki. Adẹgbẹrẹ wa ri bẹ o tiẹ rẹ yara jẹ. Dẹgbe gbẹdẹgbe ti lọ lẹyin. Ẹ, ibẹ yẹn bi a se. Sifo! Sifo! What's wrong? What's wrong? Na ro na la da la da ko la di. Sifo! Iyo, Osalobua, ni na vbe miẹn ebe na. Yo. La ni wona usa ga. Aba aba ya gra ya ka ro be ba. Ole be so le o. What's wrong? Sifo! Ẹ, wa rhie, wa rhie. Mu dẹ vba na? Sifo, wa khuẹ. Wọ Sifo wẹ di mẹ. Ọ wa mi for my sister. Kani, ina wa wo ne ni vwe ni le. Mẹ no be ge. Imẹ ghi to ghe na. Imẹ ghi to ghe na. Imẹ ghi to ghe. Ẹki nọ wa do nọ, my sister. I na gha vbe akhuẹ vbe bathroom. Ẹ ko gbe ze. Ọ gha ghee mwẹ. Ne ọ ghee mwẹ wa ghee mwẹ ọkpa, ọ wẹ da. Imẹ ghi ya se gbuẹ nẹ. Sifo, u ghi na gualọ. Uwẹ mu ghe. Ọtẹn mwẹ. Uwẹ mu ghe. Sifo, ọtẹn mwẹ. I vbe talọ vbọ na. Esta wa họn. Owa na gua wẹ, wa rhie. Wa rhie. Sifo. Owa na hia ẹ gua wẹ. Udu na gha gbuẹ. Udu na gha gbuẹ. Ọ khian gbuẹ. Gbuẹ. Ọ ma kpekpe wo. Wo do a ghe ne. Mi gbuẹ wẹ be tru. A o, Sifo. Wa be he. Abakpọ. Emwa na wọ si ekẹn na fọfua. Ọfama. Sifo! Ọna ghi ọ gha bọ. Ẹ, ta ẹdẹ talọ yọ. A ma kọlu iye. A wa tie iye. Ne ọ do mu ẹmwẹ. Ẹdogbo a te wa mu gbize. A ma na ghi wu. A gha nọ wẹ ne ọ report gi ọmwa ba ẹre. Sifo, ẹ na vbe wa. Wa na gua o. La gua Sifo, ẹ na vbe wa. Deliver me, please. Deliver me, please. Ghe, unu Sifo wa o. Ọ wa sọnnọ nẹ. I wa rre ebe chọmọ do gha ghe mwẹ. Ghe unu hin wa o. La wo wo ni do gbo wa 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 na. Wa tie ne ọ do muẹn, ne ọ do muẹn, abeg, you know too much. Akpa vbe ọkpa, a la vbe, akpa vbe ọkpa, a yan la vbe. Iye wa le lọ si foto ẹvbo wa na. Ti ye. Hẹ. Na ye na, egbe wẹ mẹ sẹ wẹ, wẹ fit understand. How come uwẹ gha rra kpọn, u ya gha ghe otọ ẹvbo vbe true? Ẹwaẹn rre ba. Abi te bu, abi te ovbi mwẹ mẹ? Abi te ovbi mwẹ? You don't understand. Ọna emwi ọ gha bọ. Emwi a wa, ọtẹn mwẹ. Hello, Kọje. Kọje. Ọ ye se ọdọ ni vbe vbo? Awọn kan sa, Kọje. Iran ya o. Iye la, Mateo ni ma miẹn wẹ. Ẹwẹ, emwi rhọkpa, sokpan emwi vbe ye nọ, gha khuẹ, la owa. Very urgent. Osifo egbe rran, ma ọni ma miẹn wẹ la owa. Ẹ ghi osisi wẹ, emwi rhu te osi yi, la owa khuẹ, la owa yi, la o. Ọmọ, wẹ sẹ, Kọje, ọmọ gbe. Vbe I ya ta yi? Usi wa si ovbi ẹre tẹn, usi wa si. The girl no understand, egbe no me handle Osifo. Only me, only me dey interested in, because egbe yan mwẹ, ọ re wa khuẹ, ye ti si gbe wa khuẹ o, ye ti si gbe si wa khuẹ. Because ya va un, Osifo wa na, ya va un. Iye, vbene I ta ẹban, egbe Osifo, egbe wa wo mwẹ. Alama do gha gbe vbe owa na rẹn, ọ too much gbe. Lahọ, ye ti gbe alama. Egbe ọ na ghe too much gbe, lahọ. Iye, lahọ. Wẹ ne uwẹ kpa. Ọ mobọ wa na, ọ wa wo Osifo. Iye, vbene Osifo wa sẹ na, ọ te ma vbe yẹn. Iye, ma gha mu yo ya wo wo wa, Osifo, ọ be kọtin ọ yọ ghi ma. Ma i wa ye ẹwu nẹ, ike vbe ima, ọ yọ ghe, ọ ghi ma ma bẹghe, ma wa bẹghe. Iye, mẹ ghi sẹtin, ẹgbẹbọ na ma, asọn ẹsẹ ma vbe ọdọ fan ru ma. Ọkpa o, ma ghi sẹtin, ma ya nẹ, rhunmwuda wẹ, vbene a ru ne ovbi iye, ẹ i ma te ya ru nuẹn, sokpan iye ma miẹn, ọ ye owa. Osifo, u wa khian owa eni ne ma vbe ugbo. Ẹmwẹ mwẹ, wẹ wa ghe gbẹn, wa fi wana wana wana. Eya ba ka so fo ta so ya wa gba. Ẹmwẹ mwẹ o, ọ gha ghe ẹdẹ ọkpa ẹrinmwi do bun. I ma miẹn emwi ba ẹhi ba yọ. Etẹn mwẹ, wa lahọ. Ẹ, o ye. Iyọkọ wa ma kẹkẹ ne ọ rọ ọmwa kugbo ne uwa lahọ. Ẹ, o ye, edede, yọ nọ na ma ya nẹ ọkpa, ma ya nẹ ọkpa. Tọkọ wọn, ya fi kpọn wọn, enu ki a wo kpa. Ya nẹ. Uwẹ, emwa na ẹbua, emwa na wera, emwa na gu ijuẹ, wa jọ wa. Emwa miẹn na rhie okhuo, owu mẹ wa na. Ire kere ọkpa o. Ka na mu kpọn, ilele joki. Ikpa. You comot. Ikpa. Unu je. Wa je. Je, de mu dia o. De mu dia o. Wa fọ mi na ma dia. O, wẹ mu wẹ. O, wẹ wa mu wẹ. E ma wẹ gbagbe a. Wẹ, u lele style wọn ni wẹ ko dọre. Wẹ ma ji kutu fo, wọn mu ji kutu fo. Iyo ni wẹ kan wa. Ma ji kutu fo, u na ji kutu fo a. U na te ya jo wẹ ma. Ati de wọn tẹ. U na ki ma ko ni ra kwa. For real. Ma jo. Ibi te me ya wẹ mi ga. Ẹ na te do mọ ko. Ibi wẹ mi ga ma na. Wọn ko de mọ ko te. Ma muẹn, mẹ mu ọtuẹn. Wẹ lẹ ke ma. Ẹ trust me, ọ yan ọmọ yan lele. Ẹ, wẹ vberriọ. Ẹ, ọ lẹ kaka. Ẹ, ma vbe arre mẹ o. Ma rhie mẹ aro, ma rhie mẹ aro. Vbe i yan mu se cha ituẹn ni. Nọ se ya. Kpanu rọ. Ẹ tẹ ebo mwẹ ni. Ẹ tẹ mwẹ ya. Kai! Ẹ tẹ mwẹ ya, mẹ o nẹ, ọmọ wọn ni mẹ o nọ tẹ mwẹ ya, ọgbẹ. Ẹ tẹ ayan na. Ẹ o, wẹ a tẹ ayan ban bad luck mwẹ ti gha rọ. Ki tẹ ti do mwẹ lọki yan. A o, bad luck mwẹ ti gha ra ya ko yan. Wẹ tẹ mwẹ ya. Wẹ mọto na, wẹ rọkpa. Wẹ tẹ mwẹ ya. Unu nọ ya wẹ kaka, ẹ ya tẹ mwẹ tẹ mwẹ. Iye rẹ ke mẹ yo. Bẹt na gbe, ọmọ rẹ, wẹ wa ya mu mẹ, wa mu mẹ. Wẹ sẹ kun le wọn, ẹkun, bro. Ẹkun gele lu gbẹ. Guy, ọ gha tọ tun mu yọ. U gbe an ghe kun rọ. Ọ tun a gbe guan. Ti tani sha. Ẹhẹn. Hey! Ti tani. Ẹ wa kpọnmọ kun. Aye. De mu jọ mẹ le rẹ. Ekita wẹ. Ekita wẹ o. Ya ri rẹ. Ẹ ne lele wẹ na. Lagbara jẹ iranlẹ aye na. Today no na o de na mu ere for the job. Jẹ ma ku enu. Ẹ o na o lu agbo. Ẹ oge gbọ ni. Exercise. Ọ ma ma, akhuẹ yare, yare do mi o ba khuẹ. Yare ba khuẹ do mi o. Teke. Akia. Guy. Fotori na, poko. Seni na. Guy, seni na. Yo, yo, seni na.